Jadi ondos ma lobe bani sekretaris. Ijon do Bapa Bendahara, Bendahara ma lobe. Iya, iya. Songon doding ai ma tonggoni hanami hubani nasiam abang nami pakon kakak nami. Dan itulah juga menjadi doa kami kepada anak kami dan parumaen, agar kiranya rumah tangga kalian ke depannya tetap mengandalkan Tuhan, dan biarlah Tuhan yang berkarya dalam setiap rencana-rencana kalian ke depan. Demikianlah mungkin yang bisa kami sampaikan selaku bapanggi, bapatua, abang, kakak, namboru, makela yang berada di Harungguan Purba Simalungun, yang ada di Batam ini dan yang berada di wilayah Batam Barat. Sonai ma di uhur nami, ondos ma hubani ketua. Ya, jadi terima kasih hatahononta bani Tuhan, ibere banta panorang na jenges tumang, boi sada hita haganupan ijon, tumpuan Harungguan Purba na adong i Pulau Batam on. Ai ma marhitehon ni malas ni uhur ni hita haganupan, tarlobih nasiam abang nami bani pemberkatan pernikahan niombahta Ipo pakon parumaen nami, on tanda malas ni uhurta haganupan. Halani ai, ibagas malas ni uhur ai, jongjong hanami haganupan, sanina ni nasiam, Purba Simalungun, na igoran HPSI, na adong i Pulau Batam on, sihol dihut marmalas ni uhur. Dengan harapan, secara khusus hubani Ipo pakon parumaen, ase bani lirik lagu yang tadi menjadi satu acuan, pedoman dalam menghadapi setiap hari-hari bani parrumahtanggaon nasiam. Pos uhur nami, anggo sada hita haganupan, tarlobih na adong Purba na adong i Pulau Batam on, idahkan nami nasiam abang nami secara khusus i wilayah Batu Aji on, termasuk menjadi motor juga bani Harungguan Purba, menjadi contoh yang baik na sihol ihutkon ni sanina nasiam na berikutni. Halani ai, terima kasih ma hubanta haganupan, tarlobih nasiam bani acara selanjutni. Pangarapanta mardalan ma ibagas na dear, janah haganupan ai ibagas holong ni Tuhan. Nongkon ai idahkan nami pas marsalam hun gareja ai do tong hita haganupan. Jadi on na jongjong bani panorang on, padaskon malas ni uhurni, sonai ma homa na adong i Pulau Batam on. Jadi terima kasih ma, Tuhan ma mangkasomani, janah marsalam ma hita rup. Oh, adong do hape penasehat. On penasehat na luar biasa, na on penasehat se-Batam, lang penasehat Batam Barat tumang. Termasuk penasehat DPP juga, na adong i Pematang Siantar. Jadi ondos ma bani ham tene. Iya, terima kasih, Ketua. Untuk niombah kami Ipo dan parumaen, dari Harungguan Purba menyampaikan selamat berbahagia. Jadilah keluarga baru berkat untuk Harungguan Purba, Boru, Panogolan, juga keluarga besar Simbolon. Satu pantun untuk kalian ya, sama parumaen kami. Kayuh perahu ke pulau impian. Satu dan dua pulau kan terlewati. Selamat menempuh baru, niombah kami Ipo dan parumaen. Andalkan Tuhan, pasti diberkati. Hubani abang, malas ma uhurmu abang pakon kaha. Panjang umur, sehat selalu, dan tetap juga jadi berkat hubani sesama. Ai ma hatanami haganupan Harungguan Purba, Boru pakon Panogolan, se-Indonesia, se-Batam pakon se-Batam Barat.